Ju ju bekkunore, bego pollem Gozen Buddhore hajar hajar salam janinei, ei Ashok Buddho Biharor Management Trustee Committee-ye ekkan renovation guribatte jar. Siyenot tumi hobor po, bohut bojor dhuri ei mondirbot renovation agocche gurinei soler. Te senottei ei mondirbot ikkunu Ashok Buddho Bihar Management Trustee-ye renovation guribatte te decide gocche, seneju 500 lakh tenga minimum dorkarot lagodon. Deje bideje jidukku ami Chakma jati agi, tomaidu ekkan hojoli, ikku sujug icche tomar dan dokkine dibar, ekkan kormo hamebar, je ei mondirbot dan dinedi jahate tumi ekkan punyo ongso bhag loi paro para. Tomaidu ei video-bo bilei guri deyotte. Bap-bei ma-bon lok, tumi hobor po, Arunachalottun, Mizoramottun, Bangladeshottun icche jittuno do Chakma ijebe eniju enei ekkan rest lo parondi. Ei mondirbottun Arunachal Pradesh je satro unelak sigune CCRC-ke form guri urai Supreme Court-ottun judgment anine ani Arunachalo Chakmaunore ekkan santi ani di citizen ijebe. Mizoramot jekkene anti foreigner movement suru oye, sokkene hajar hajar Chakmaunore voter delete jekke guri dedon. Sokkene BB Chakma dagi enei ei mondirbottun fight gurine guri siyenore rokka gocchon. Bangladeshottun jekkene idu daba hadon, nanan jagat jiyon, sekkeneyo hoyekko leader enei ei mondirbottun tara juddo guri pacchon. Tumi degor ei ikku je banga sanga guri puri age. Ei mondirbo ikkunu sujug ekkan ami anye ei mondirbore renovation guribatte, tar toilet, tar bathroom, tar wall, ebong tar mondiredi, bidiredi pani pore, kitchen-o goda banga sanga oye, iyeni ami renovation nuo gurine guribatte jer. Te bari jebo bidiredi amar renovation gora porer. Te bap-bei ma-bon lok, bana ibe mondir bilene noi. Onek gurib dukke tenga poje, jigune afford guri nw paron Delhi senne saherot tenette, lega pora gorana, room bara di di lega pora gorana gi. Tara sobon ekkan puro gorana. Te senotte ei matro ami ei mondirbottun sujug pei study guribatte. Senotte onek onek hajar hajar student agon, jigune nahi iyot puri purai deje bideje IAS officer, government sagori gotton, sorkari sagori gotton, especially tomaidu hojoli thelo. Tomare ei mondirbo monot tulli, te jekke puron oi jiyegoi, ei je banga sanga guri dup dup guri degor, sindi pani pore, leak oi bari jebo. Tomare monot tullede olode tumi ekkan punyo ongso bhag loda eniju, toma ekkan dan dida, hoyekko dan dinedi tare jak jomok guri tulida. Senotte bap-bei ma-bon lok, mondirot dan dena ekkan olode bohut bhaggoban lage. Bap-bei ma-bon lok, dayok dayika, tomaidu hojoli thelo, ei mondirbor je sattani age, ei mondirbo wall-ani age, sini nuo gurinei renovation guribatte. Senottei Ashok Buddho Bihar Management Trustee-ye ikko account number-ot, tar mondiro account number-ot QR code jari gocche, tumi siyot di pariba. Te jar jikkun mone oi, sikkun tumi dan di pariba. Ei je mui video-bo degangor bar bar gore gore, iyen olode dagedi pani somegoi, senotte amar bari jebo noi, te iyeni bekkani thik thak gora porer. Te iyeni banebatte ami ekkan plan loyei, te senotte iyot tumi dan dibatte sujug peyo, iyot di pariba. Hojoli thelo bekkunore Ashok Buddho Bihar torobottun.